Onorab Afif. Mr Speaker, tou Manm Lasanble e tou dimoun a lekout, bonzour. Mersi pour donn mwan sa loportinite reponn bomaten. Mon kontan ki Prezidan Faure i realis lo problenm ki nou fer fas avek. Sa bann realite ki nou dan LDS, a sak lokazyon ki nou'n kapab koz avek lepep Seselwa, nou'n fer resorti. Sa bann lide tel ki retourn valer moral, sa fleo drog ek lalkol ki pe ronz prodiktivite e loportinite lanplwa pour Seselwa, gro defayans dan finansman ek bann proze lakaz, en sistenm ledikasyon ki malerezman pa pe prodwir rezilta akseptab, en sistenm lopital ki li osi pa kapab delivre alaoter lekspektasyon nou dimoun ki pe rod tou mwayen pour sov zot lasante dan klinik prive ouswa aletranze. Mon'n ekout atantivman bann lanaliz Prezidan e serten bann propozisyon. Mon aklanm lide pour konstri plis lakaz, menm 1500 lakaz Ile Aurore. Me oli larzan dan Bidze 2017, oubyen menm dan prozeksyon 2018? Oli sistenm ki pou anpes zis serten kontrakter benefisye, tandis ki kalite lakaz ki pe ganny delivre i annan gro defayans, parey bann Perseverance, kot bokou gaspiyaz in arive, enkli lapert 4.5 milyon dolar plis ki 10 an pase? Nou bezwen pran mezir pour konpran fot lepase, pour anpes sa kalite skandal ariv ankor si nou pe al konstri 1500 lakaz. Si nou dir ki Fon Pansyon pou pret 150 milyon roupi pour fer lakaz, e i pou koup lo sa sonm egzazere 450 milyon roupi kot Pirates Arms, konbyen lakaz nou pou gannyen? E ki grander zot pou ete pour sa 150 milyon roupi? Eski menm kontrakter Fon Pansyon ki pou vin fer sa bann lakaz? Sa bann kestyon i bezwen ganny adrese dan en fason sistematik e serye, si nou pou redwir koripsyon ki finalman i alabaz mankman larzan e alors fleo sosyal. Lo problenm drog, i byen ki nou konmans reorganiz NDEA e mon swet sa nouvo lekip Seselwa, dirize par Msye Kisnan Labonte, tou le meyer. Me mon osi ensiste dan lespri latransparans e rann kont ki nou fer lanket dan lekel ki responsab pour tir plis ki 15 milyon roupi tou le lannen pandan sa dernyen 10 an, ase pour konstri 300 lakaz, dan Bidze NDEA ek FIU pour pey en lakonpannyen lokal ki zot pa kapab devwale lekel e pourkwa. Eski vre ki bann sef Irlande in kit pei san rann kont? Fodre nou met keksoz o kler, pa zis efase, bliye e rekomanse, sirtou kot koripsyon i konsernen. Nou pou tonm dan menm pyez si nou koz lo rann kont, me personn pa rann kont e nou Seselwa nou bezwen pey lepo kase. Prezidan in koz lo skim pour animater pour devlop sports dan distrik. Mon siport li. Me les mwan donn zis detrwa pti legzanp ki pa bezwen ni skim, ni animater, ni bokou larzan, me ki pou ed bokou zenn dan mon distrik Anse Etoile. Nou de tim basketball, enkli lekip madanm, i bezwen sanz dan lapay obor semen pour al praktis basketball pour zot distrik, kan biro sant kominoter distrik i de pa lanmenm e i annan twalet ek changing room. Zot pa kapab ganny akse ek laranzman pour servi sa fasilite. Kan bann zwer lekip basketball bezwen pey dan zot pos pour aste en net pour zot court, ler nou annan en bidze pour sport ki plis ki 65 milyon roupi. Ankor, pa bezwen skim pour aranz sa. Kan manrmay foutbol i bezwen transpor de a trwa fwa par semenn pour al praktis oubyen pour al zwe match anvil, pa bezwen okenn skim. Nou annan de tim beach football o nivo Anse Etoile, me fasilite training i en gro problenm kan i annan landrwa dan distrik ki kapab, avek detrwa kours disab, ganny prepare vitman. Kan bann tim napa ni en first aid kit, ni en ice box pour met delo ladan, pa bezwen skim, zis partaz sa alokasyon larzan gouvernman lokal e osi bidze sports korekteman. Sa bann pti keksoz pa pou kout sa pei nanryen ekstra, me i pou sanz motivasyon nou bann zenn ki pe fer gran zefor pour devlop zot dan domenn sportif, e mwan, mon felisit zot. Mon konsey pour Prezidan Faure, avek gran limilite, sanz mindset sa bann travayer dan ou gouvernman ki'n deside ki zot pa pe sanz sa mantalite parti inik. Les mwan dir ki mon kontan vwar serten lenstitisyon pe, parey Angle i dir, "walk the talk", kot mwan, mon'n ganny zot korperasyon tel ki Lapolis, NSC, HFC, SLTA, Lanvironnman, DRDM, Land Waste Management, Ladministrasyon Piblik, Imigrasyon, me i ankor annan ki pa proaktiv ni reponn email tel ki kot Minister Later kot problenm i pli grav. Mwan, koman MNA pli gran distrik dan Sesel, mon pa ankor ganny en apwentman pour vwar PS Labita depi mon'n demande le 14 Novanm 2016. Si a sa nivo zot sourd lo nou, pli ba nanryen pa pou marse apard zoli parol. Eski i annan en plan pour eksklir bann MNA LDS dan zot plan pour rezon politik? Mr Speaker, lalis priyorite pour lakaz dan mon distrik, mon pa ankor gannyen, ni lalis tou bann aplikan. Me lo mon kote, ozordi mon annan en lalis detaye lo tou bann problenm lakaz dan mon distrik ki mwan mon'n dekouver e ki mon partaz avek Minister Later, ki li pa'n zanmen donn mwan okenn lenformasyon reel apard diriz mwan kot biro DA, ki li i dir i pa fer alokasyon later ek lakaz. Alor mon pe vir an ron parey mon zabitan. Sa i pa akseptab dan en sosyete kot nou sipoze premye dan larezyon dan lenformatik, selman tou dimoun pe vir an ron e mank lenformasyon. Lo size ledikasyon, lanaliz Prezidan, ankor avek respe, i pa nouvo pour nou dan sa Lasanble. Ozordi, baze lo rezilta ki ti ganny pibliye par Minister Ledikasyon lannen pase, dan 30 zanfan ki dan en laklas primer ozordi, zis 5 ki pou reisir ganny en bon rezilta A-Level zour zot fini lekol. Be ki mannyer nou pou ranplas etranze ki dokter, enzenyer, kontab, avoka, arpanter, arsitek, eksetera? Par mwayen, par kont, dan lemonn, rezilta Cambridge enternasyonal i montre ki dan en laklas 30 zanfan ozordi dan primer, 10 pou reisir avek en bon rezilta A-Level. Savedir kot nou, nou pe prodwir senk zanfan A-Level parmi 30 zanfan lekol, lemonn e bann pei pli pov ki nou pe prodwir 10 dan menm grander laklas. De fwa rannman ki Sesel i prodwir. Oli solisyon alors? Mwan mon kontan pour tou zanfan ki pou ganny en laptop anba nouvo skim. Me eski sa pou double nou rannman? Ki pe arive ek tir politik dan lekol? Ki pe arive pour donn plis pouvwar ek teachers, desantraliz kontrol ek les head teacher annan en bidze pour zer son lekol san enterferans Minister, me byensir an swivan tou bann lareg finansyel? Ki benefis pou annan Wi-Fi si ler i kase, zot bezwen esper Minister anvoy dimoun pour aranze e sa pou pran 2 semenn? Annou met progranm pour fer paran vin pli pres ek ansenyan e atak bann fleo direkteman ansanm ek lezot partner. Mwan, mon pare pour donn en koudmen dan sa direksyon dan sa de lekol Anse Etoile. Prezidan in koz lo lankadreman pour donn labours. Petet i a ede, me sa ki pou fer diferans imedyat, se aret pran larzan Gouvernman pour donn en lorganizasyon parey Jj Spirit, ki klerman alabaz politik, pour li donn labours. Rann sa larzan ek Leta e Leta, atraver son lenstitisyon, i a donn labours selon son kriter, pa kriter politik. Permet mwan regard sa lot sekter enportan, lasante. Mr Speaker, i byen ki Prezidan i rekonesan ki nou sistenm lasante i dan boulvers. Mon siport son polisi prevansyon. Me la devan nou, annou get gaspiyaz ki pe ronz nou resours. Mon pa ankor ganny en kopi sa kontra avek en lakonpannyen Abu Dhabi ki pe kout preski 47 milyon roupi par an zis pour dyaliz. Dan lepase, sa menm louvraz ti ganny fer par de Kiben e bidze pour dyaliz ti zis 19 milyon roupi. Ozordi nou pe depans plis ki de fwa edmi pour menm servis. Petet landrwa i pli izyenik e standar en pe pli o, me se nou menm ki'n pey sa bann depans kapital, me selman ozordi nou pe pey anplis de fwa edmi pour fer dyaliz. Annou regard dan bann kontra outsourcing. Eski i normal kan ou anvoy 100 dra ki'n sal kot lopital pour lave e zis 50 ki tournen akoz zot dir i tro sal, oubyen i annan keksoz ki pe al mal? Kan dernyen fwa zot ti fer tender pour fourni manze ek lopital? Lekel ki pe ganny sa kontra? Ki pri zot pe peye? Se la kot gro larzan pe perdi. Mwan mon pe ensiste pour nou annan vre solisyon ki pou annan vre lenpak imedyat. Annou pa vir an ron otour problenm. Atak li. E mwan, devan mwan, mon vwar sa fleo koripsyon koman target nimero 1. I byen ki Gouvernman i konsernen avek pri manze, i anons mezir pour tir VAT lo lezot prodwi manze. Me kwa ki pe anpes zot fer en pti bwat ton kot IOT ki pe vann R22 lo letazer dan plizyer laboutik? Sa menm bwat ton ti vann R5.50 ler dolar ti kout R8. Akoz i pa vann dizon R12 oubyen R15 kan pri dolar pa'n double? Gouvernman i annan par dan sa faktori. Lekel ki pe fer sa gro benefis lo sa laser Seselwa? Ankor enn fwa, mon vwar sa fleo koripsyon koman target nimero 1. Mon kontan tann ki pou annan lenvestisman dan proze kapital, agrandisman por, konblaz, kab soumaren, souteren, eksetera. Pour nou koman konsomater, mon konpran lide stratezik pour annan de kab. Me sa ki mon osi konnen, se ki internet ek data i tro ser Sesel. Si zot pe al met dezyenm kab, i pou vin pli ser ankor. Seselwa pe zis rod en pri rezonnab. Mon a sit en legzanp. Sesel, mwan mon pey dan lakour apepre 200 ero pour ganny 30 gigabyte data, tandis ki mon koleg Luxembourg, kot son saler i 6 fwa plis ki pour nou isi Sesel, i pey zis 10 ero e i napa limit lo data kot son lakour. Apre nou rode akoz larzan i al zis en bor Sesel? Avek respe Prezidan, pa les personn fer ou per avek gro sif ek largiman ki Sesel i pti. Mon rapel byen an 2007 kan serten zot ti dir ki pou kout 60 milyon dolar pour met en kab soumaren, mon ti alatet sa lekip anba ou gidans Prezidan Faure, ki ti met sa kab pour zis par lao lanmwatye sa pri. Ouver sa marse. Les Seselwa envestir dan biznes dan latransparans avek partener aletranze si fodre. Fer konpetisyon zis, zot a vwar ki mannyer sa marse pou rearanz son bann pri e nou tou nou pou benefisye. Annou rod solisyon, pa zis letid ou kontrol oubyen nouvo kab. Mon kontan ki marse transportasyon aeryen i pou ouver e lenvestisman lo zil osi pou ouver. Me si IDC i kontinyen avek menm lankadreman, kot zis li ki fer lalwa, li ki ziz, li ki lapolis, lotorite li menm, e enpoz nenport ki kondisyon lo zil ki zis dan son faver e ki pa zis, personn pa pou envestir. Dan lespri latransparans, annou fer pep Seselwa konn tou kondisyon anba ki tou nou zil ti ganny finalman lwe ou donnen ek sa bann envestiser, e lekel zot. Mon pa'n tann koz lo lapes dan ladres Prezidan. Se pourtan i en sekter enportan dan nou pei. Eski nanryen pa pou ganny fer pour aret destriksyon nou ton e lezot pwason an mas par sa bann tonye? Oli plan pour fer lapes vin pli soutenab, ekolozik, sirtou kan zot pe pey nou zis 1 zour pour 30 zour lapes? Pa'n ler pour revwar sa bann lakor si nou vreman serye pour anmenn plis larises pour nou sitwayen, enkli bann doker ki travay anba kondisyon difisil pour detrwa roupi par tonn? Finalman, Msye Speaker, mon rekonforte par latitid Prezidan Faure. Me pour transform Sesel, nou bezwen vre aksyon pour adres problenm mazer, lapovrete e sirtou koripsyon. Mon remersye mon bann koleg dan LDS ki pa'n zanmen les tonbe. E mon fyer pour zwenn ek zot pour kontinyen tap sa laport ki pe ouver gradyelman pour fer tou Seselwa konpran larealite. Pour mon bann koleg lo lot kote latab, e mon dir sa ek respe, i kler ki Prezidan Faure ozordi i dakor avek larealite ki nou dan LDS nou pe koz lo la. I pa neseser pour santi zot ofanse e atak nou an personn akoz nou kritike kot i mal. Mantalite parti inik pa pou zanmen anmenn nou okenn par. Nou dan LDS nou pe rod lemeyer pour Sesel bouz devan, akoz nou osi nou kontan Sesel. E nou pou toultan met Sesel premye. E wi, Msye Speaker, avek lagras Bondye, nou pou delivre Sesel. Mersi, Msye Speaker.